Ei chi thei no, ei ta he, tu kha he, tu kha sa tao kha ma te te, na ba a li tai ki, la ko ba bu le tai ko ba, ni lo ko sa la, ama chi ko la ko ta he, ko bu le na tai ki, ko ta ni ko la ko ta, chi ko le ni ki ko bu chi le ta. Sini lama ni le ta, Krismas mama sini ka dei ti. A dei lo tu dei. Tu ni ka zo ka mo ka la. Tu lai ke ring zo, ring mo ring zo. A bu ba ki ta. Ama ne bi bai mo ka ti ti bai ta mo ring zo. A ki na sa ta dei ki ni ko mo ni. Ha ta hi ke to ma a, a lu mu to ma. Ka te le. Nama kong ha ki hi ba ta hi le ta kong ta, ngi zong de, Zisu le ta, Zisu Krista mi ta, along di sa hai, among ta ba, mo sa o he, ku sa mo no ho, sa ba. Ku cha hi su. Na ka ka ko sa cha ta. Hi la hi. Ama ko to ki sa na cha. Ama ko ri ka ri si ya ko ta. Chu ka za hi dai ki da la na sa ta. Ma hai o ta hi dai ki ma ka ri sa. Krismas ko ma ri sa ki ta. Ama Tui ta ngâ, Sâtâ lei mari ki no zo, ama bi su lei ta, ngiapâ kim li no, a bi la ne le bu fai no zo, sa ko ma bi kam su lei ta. Lai la thak se, kei lo ta ko ba ma, si tua ba lo ke lo ta, i lai la se, ba pe si la, o ko thai ba, ta ve, ve bi, ta lo ngiapâna, ve mo su, ta le na ngâ, pre su ve. Lo pasa, lo bin ki rai, ve bi ta, ve tu he dia, mo sai ki bin tu ve, a do o ko ta, si su ve. Amen. Hallelujah. Bin ki te na ko sa.